Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Enika bia khobor ekta loi kena ami khan osor te enika pongchi ase. Thumbnail te sai na ami khan bi jani na thakibo. Etu Zangkham Tingsa koina bosti, chutu bosti ekta la naam ase. Etu tu Tizit area te thaka la ase, Mon district te. Etu jaga te ghor ekta chuli se, etu tu big family ekta thaki se. Etu thaka la ghor tu tahan kheti ja time te ghor chuli na tu pura saman ekta bi na chari na pura ghor tu chuli jai se, manu na thaka time te chula na. So, tai la family members khan call kurina koise ki, "Apni khan ahi kena media pra, like, manu khan upor te nohoile moikhan la dukh olop share kuri di kena, tahan la madad olop mangile bishi khushi pabo, nohoile government te hobi ki line cheez pa hoile bi tahan te etu madad kuri dile bishi bhal hobo." Tahan to bahar te buhi ase, etia buhibole jaga nathaki na, ghor to completely burn out hoise, kapor tak bi lagabole cheez ekta bi nai koi ase, chapal khan bi lagabole cheez ekta bi nai. Tahan ki lagai na kheti te jai ase, etu hi tahan ke bachi na ase, kha lua to aru nakobi, ekta saman bi nabacha to, mane, tahan khumabole jaga tak bi nathaki na, enia dukh la khobor ahise. So, moi bi bishi busy thakise, ami khan bi nihai busy thakibo ajikali time te to, like, Christmas te jabole time te preparation jai na, bosti pra aha manu khan te take care kuribole olai, yate boha manu khan to, nohoile alag alag program karne niju niju line te moikhan busy thaka asile. Moi Jubilee te jabole plan te thakise, date 15 te moikhan school ekta la Jubilee ase, etu tu moi bi etu school la first batch ekta thakise. So, tate jabole plan up kurina thakise. Ketia etu khobor ahise, ekdam morom lagi na bhabna kurse. To moi etu skip kuri kena to, mane, dusra program te jabo napara karne, aji morning moi tate olai jai ase. Tate olai jai na ami khan te updates di thakibo, aru tahan pra short clip khan etu chula time te kinika chuli jai ase, etu khan sob moi ke dina ase. Short short clip hi dina ase, etu tu ami khan opor te dikhai di ase. Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. Ki pra chula ase, etu tu thor pra moikhan bi kobo na pare, etia etu mota hoile moikhan bi bishi rush thake na. Hula, hula, tajin hula. Ya, hai, tap, tap, hula, tap, tap, ya. Are you all my personal dreams? Side, side to gereng ana, to bi bu mai le mia. Ichoka shong shong mi le. Morom pra, mane, etu Christmas time tu moikhan sob celebration, specially Christian manu khan karne tu khushi time ekta. Ketia ahibo na rukhi thaka la time rukha asile. Tai la family members khan etia kun la ghor chuli se, etu la family members khan karne tu ekdam mon dukh te aro buhibole jaga tak bi nathaki kena enika season tu log paise de koina viewers khan opor te tu janai di ase. Apni etu video sai kena olop bi morom lagi na nichu karne bhabna kuri saishe koile beshi mon te touch kurina bhabna kuri ase aro beshi dukh pai na thakibo koina moi bhabna kuri ase. Pongji na moikhan pura details jani jabo, hoile bi etu tu introduction part ami khan opor te highlight kuri di ase. Tai khan laga account number and GPay number etu moi description te di ase. Apni khan olop bi morom lagi na bhabna kurishe koile tu apni khan please apni khan kiman pari ase etu pra apni khan morom share kuri dina tahan te madad kuri kina tahan bi etu Christmas to bahar te khumawole na di kina at least bia hoile bi tahan bona nisna bhal ba to mohan bonao na pare hoile bi mohan la chutu chutu contribution pra olop hoile bi mon aram pa jaga te pongjai dibo de koina viewers khan opor te moi aji move na kura age te eninka jaga te jai ase de koina janai di ase. Tate pongji kina pura details to jani bole ase. Khor to kile completely chuli bole dise? Number one question. Number two question te mane etu tu ki pra jui to olai kina nohile kinia kurna etu khor to chuli bole shuru hoise? Nohile saman kiman bachi na ase, tate ki ki thaka ase, etu sob to tahan to phone pra to etu koi ase koile tate spot te pongji kine pura details to jani na ami khan opor te moi etu one by one update kuri bole try kuribo. Etu karne apni khan bi pray kurina etu journey bishi lamba journey ase. Mon district te ja to aru rasta bi niya bia ase. So apni khan bi pray kurina remember kuri diu de koina apni khan la morom share kuru karne moi etu apni khan opor te janai di ase. Thank you for watching and may God bless you all.